Sa vinaka ni sa bula vinaka tale mai na turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa. Bula vinaka tale ga na veiyasana e 14 e Viti, vaka kina na noda veikorokoro. Sa vakabula raraba tale ga ni ki vei kemuni kece na luve i Viti o ni tu ena veiyasai vuravura. Ko ni dau vakarorogo ena noda ivaqa vakayalo ena so na yakavi. Taumada na vakavinavinaka, au kila ni lutu tiko vakalevu na noda ivaqa vakayalo baleta ni keitou a tiko voli na famu ena macawa sa oti, keitou qai lako toka mai na yakavi nanoa. Kau vakavinavinakataka tiko vakalevu na veika e cakava tiko na Kalou ena vakasama ni kena tovolei me mai valuti tiko na bula dravudravua. Me vaka e yaco tiko e Viti na gauna nikua, vakabibi ki vei keda sara ga na kawa iTaukei. Dua na ka sa vaka me au raica ni vaka me mai valuta vakalevu na noda vakasama e Viti na gauna nikua, ka sa vaka me mai wase rua na noda bula na kawa iTaukei na gauna nikua, ena dua na ka e tu qo vei keda. Vakabibi na kena dau, na kena tei na yaqona me rawa ni vukea na noda bula. Qo e sega toka ni ulutaga lailai, e ulutaga vakaitamera toka vei Viti ni da veitalanoataka nikua. Qo e dua na ulutaga ka sa vaka me wasei keda laivi sara ga na kawa iTaukei me da sa wase rua. Dua na iwase vei keda eda sa lotu Pentecost, ka dua na iwase ki vei ira na tu vakavanua, na nodra tu mai na koro, o ira ko era maroroya tu na draki ni bula vakavanua ena noda veikoro vakaviti. Io, sa na yaga me da na dabe mada nikua me da veitalanoataka na vakasama oqo ni yaqona. Ena sega ni na ulutaga lailai, baleta e duidui kece na ivakarau ni noda vakanananu kei na noda rai me baleta na yaqona. Noda bula vakavanua, qo na veika e maroroya tu na nodra bula vakaitaukei, bula vakoro, na nodra bula vakaitikotiko, ka ra tu kina na bula ni veivakaturagataki, na bula ni veinanumi, na bula ka ra bula kina o ira na noda qase na dua na gauna ka yacova tiko mai na itabatamata eda sa mai bula na gauna nikua. Io, keda eda sa mai bula tiko na gauna nikua, eda sa mai bula donumaka na galala kei na dodonu, ka sa tu ga vei iko na dodonu ni veika o na gadreva mo na vosa kina, ya na nomu dodonu. Ia nikua au na gadreva meu na wasea na vakasama oqo baleta au vakabauta e levu sara vei keda eda sa lotu Pentecost sa tu na noda vakanananu, na noda saqata na vakasama oqo ni kena vakayagataki na yaqona e Viti na gauna nikua. Eda sa raica tiko na gauna nikua na ilavo vakaitamera e kauta mai na yaqona kei na noda bula, kei na veika era a vakayacora na neimami qase. So na noda qase qo na ka era yavu kina, na ka era qaravi vuli kina, ka ra qarava kina vakavinaka na nodra bula, ra qarava kina na nodra lotu, era qarava tale ga kina vakavinaka na nodra vuli, ka so vei ira nikua era sa mai vuli vinaka sara na luvedra, era rawa ka sara vakalevu baleta ga ni na nodra tei vakatu ga mai na yaqona o ira na nodra qase. Ra qarava kina vakavinaka na nodra vuli, ra qarava kina na nodra ogaoga, na nodra veiwekani kei na ka taucoko sara. Me yacova mai nikua, ia nikua keda sa mai vaka keda veivala vakalevu, ka keda mai tawase vakalevu keda na kawa iTaukei. Na vakasama ni kena sa, ena yaga me da na dabe mada vakadodonu, da veitalanoa, kakua mada ni totolo ni da vosa, da tovolea mada ga me da vakanananutaka na dina ni vosa ni Kalou. Kakua ni da, au sega ni cakava na clip qo me mai gaunisala ni noda veileti se sala ni noda veibataka na dina vakaivolatabu. Ia au kerea me da dabe mada ga, me da tovolea me da raica mada ga na cava mada e kaya na iVolatabu me baleta na ka qo na yaqona. Matai, au vinakata me au na dabe tiko na yakavi ni siga nikua ena rua na vakasama. Au na vakavakadewa na rua na vakasama, dua na ivakavakasama, dua na ivakavakadewa e koto qo. E dua na ivakavakadewa vou ka vakadewa tiko na Sir James Ah Koy, ka kena ikarua ga ni vakavakadewa na ivakadewa ga ko e toka qo vei keda me baleta ga na yaqona. Na yaqona nikua sa dua na tamani ulutaga vakaitamera baleta ni vakabibi vei keda na lotu Pentecost. Sa dua ga na veivosaki vaqo me baleta na yaqona, sa totolo ga na keda sa biuta yani qo i eli. Ko sa gunuva na yaqona o sa lako ga i eli. Au a mai vola toka na yaqona, au biuta toka na yaqona na loma ni macawa sa oti. Baleta na isoqosoqo lotu e loma na Grace Abundance Church. Ka biuta tiko na Kalou vei keitou e dua na kena raivotu, eradicating poverty, se na kena valuti na bula dravudravua. Me kakua ni dua na tamata dravudravua, se kakua ni dua na tamata vakaloloma. Baleta qo e dua na bula sa vakaloloma i Viti na gauna nikua. Na bula dravudravua sa tatara tu nikua, sa sega tale ni vakamalua. Sa toso sara ga vakaukauwa qai sa valuti keda mai na kawa iTaukei. Sa mai yaco tu nikua me da sega soti sara ni tamata rawa ka. Baleta kau vakabauta ni tiko na ivurevure ni bula ka vakarautaka tu na Kalou me baleti keda. Ia ni sa curu mai na lotu kei na kena ivakavakadewa sa vaka me wasei keda. Qo na leqa. Kau gadreva meu kaya tale, meda yalovinaka sara me kakua ni gaunisala ni noda mai veiba na kena caka na clip qo, meda soli vakasama mada ga kina, meda raica mada ga na cava na dina vakaivolatabu meda dabe kina. Ia au vakabauta ni yaqona e cala na ivakavakadewa vakaviti ka vakadewataki na kena mai volai tu na yaqona ena iVolatabu. Ena yaga meda na raica e vica na tikina. Ena Aisea na kena wase 5, tikina e 11 vata kei na tikina e 12, e vakoto qo na iVolatabu: Era na ca ko ira sa souta na gunu yaqona, ena mataka caca ka bogi caka, me yacova ni ra sa mateni ena waini, ia na api kei na wa ni vakatagi, na tibireli kei na bitu ni vakatagi, kei na waini sa ka ni nodra soqo, ia na cakacaka i Jiova era sa sega ni bau kauwai kina, kei na veika e cakava na ligana me ra wilika. Ia na ivakavakadewa koya eda toso tiko kina nikua, o keda na kawa iTaukei, na kena sa volai ena vosa vakaviti. Na kena ivakadewa vavalagi, se na kena, ni vosota, na kena ivakavakadewa ena ivakavakadewa vou. Kau kaya toka vei keda, qo o Sir James Ah Koy, e dua na turaga e lotu Kavitu, e tamata milionea sara ena noda vanua, e tamata rawa ka, ka da vakila ni levu na itutu cecere e yacova. Ia, qo na nona ivakavakadewa koya ni nona mai raica o koya ni dua dina na leqa e tiko ena ivakavakadewa, na kena vakadewataki mai na vosa vavalagi kei na vosa vakaviti. O koya e vakavakadewa tale ga mai na King James Version, ka tovolea o koya me vakadewataka ena kena vosa dina vakaviti. E vakoto qo na ka e vola o koya ena tikina vata ga au a wilika mai cake: Ena ca ko ira sa souta na gunu wai vusoi kaukauwa, ena mataka caca ka bogi caka, me yacova ni ra sa mateni ena waini, ia na api kei na wa ni vakatagi, na tibireli kei na bitu ni vakatagi, kei na waini sa ka ni nodra soqo, ia na cakacaka i Jiova era sa sega ni bau kauwai kina, kei na veika era cakava na ligana me ra wilika. Ni da raica na ivakavakadewa koya e vakadewataka tiko mai qo o Sir James Ah Koy, sa yali kina na yaqona, sa curu toka i kea na gunu wai vuso, gunu wai vuso kaukauwa. Au kaya tiko me kakua ni da veileti, da tovolea mada meda raica mada na vakasama oqo ena kena ivakavakadewa koya e vakavuna tiko nikua na noda mai vesuki tiko oqo na kawa iTaukei. Ka sa vakavuna meda mai wase rua na kawa iTaukei. Dua na iwase sa tu ena dua, dua na iwase sa tu ena kadua, sa da qai mai veivalataka tiko kina e dua na ka oqo. De na yaga meda raica mada ga na iVolatabu, da dabe mada kina. Na levu ni vakavakadewa e tiko na kena ivakavakadewa vavalagi. Na ivakavakadewa vakaviti ka tauri mai na ivakavakadewa mai na King James Version. Ia au gadreva meu na wilika vei keda na ivakavakadewa koya e vakadewataki kina na iVolatabu vakaviti. Mai na King James Version e vakoto oqo: Woe unto them that rise up early in the morning, that they may follow strong drink that continues until night, till wine inflames them. Na vosa oqo na yaqona ena kena vakadewataki mai na vosa vakaviti, na kena vosa vavalagi koya na mai na vanua ka vakadewa mai kina. E vakadewataka toka vaqo na vosa oqo na strong drink, se dua na gunu kaukauwa. Ia ni sa yaco mai ki vei keda na kai Viti, da mai vakacuruma na yaqona, ratou beka ratou a vakadewataka, ratou a sega ni kila na ka levu ena mai yaco ena gauna e muri ki vei keda na kawa iTaukei. Na kena sa mai basika na vakasama oqo, na kena sa qai me mai valuti laivi na vakasama ni yaqona. Ka sa vaka meda mai veicoqa ka da veisaqasaqa, ka da sa vukea sara ga vakalevu keda na lotu Penitikoso. Kena vakayali ka vakarusai vakadua na noda itovo na kawa iTaukei, me sa yali sara ga yani vakadua. Keda eda sa vukea vakalevu, but eda sa kaya o keda oqo na standard e vakaivolatabu, koya oqo e ka e vakalou na kena caka, e dodonu meda dabe kina. Ia au vakabauta ka sega ni nona inaki na Kalou me curu mai, me mai kauta laivi so na draki ni bula, me mai vakaluvawaletaka tu na noda bula me dua na bula sega na kena itovo. Na King James Version e vola o koya, "Woe unto them that rise up early in the morning, that they may follow strong drinks, that continue until night, till wine inflames them." Ena NIV translation, se na New International Version, e vatoqo: "Woe to those who rise early in the morning to run after their drinks, who stay up late at night until they are inflamed with wine." Au via kauta tiko mai qo so na ivakavakadewa era vola tiko ira na vosa oqo na strong drink, se dua na gunu kaukauwa. Ena vosa vakaviti sa mai volai tiko kina na vosa oqo na yaqona. Na kena ivakavakadewa sa mai cakava o Sir James Ah Koy, sa mai vola kina e dua na wai vusoi kaukauwa. Koya gona vei kemuni na veiwekani, au saga tiko qo, au sega ni kauta tiko mai na vakasama oqo meda mai veileti kina. Au kauta tiko mai qo meda mai raica, meda yalovinaka, meda dabe mada vakavinaka, ka da vakasamataka vakabibi na kena itukutuku sa lako mai qo, sa vaka me vakacalai kina na noda bula. So era kaya, qo e sa cala. Ni qai tovolea meu na vakavakadewa tiko yani qo. Au a lako ga mai na baki sa, au vinakata me na matata na soqosoqo lotu au lewena, na Grace Abundant Church, na GAC. Keitou sa tea na yaqona ena rarama ni neitou tovolea me keitou dikeva na tikina oqo. Keitou qai raica rawa na vakaloloma ni bula nikua na lotu. Sa levu na icolacola e vakacolati kina na lewe ni lotu mai vei ira na noda ivavakoso era sa kaila. Ia sa qai leqa nikua, baleta e levu na gauna eda yaco yani kina na nodra veikoro vakaviti, eda lai kaya vei ira, raica, e kaya na iVolatabu ni sa tabu meda tea na yaqona. E so na vanua eda guilecava ni vurevure sara ga ni ka era bula mai kina ena veisiga, na nodra tea toka na yaqona me qaravi kina na nodra vuli na luvedra, e tara kina na nodra vale, qaravi kina na nodra oga ni lotu, na oga ni vuvale. Ia da sa lai kauta laivi vei ira ya, na cava na isosomi eda kauta yani ena lotu meda kaya vei ira, tabu oqo? Cava na ka eda kauta tale yani me isosomi ni ka eda sa vinakata me lai tabu? Au kaya tiko oqo na cala ni vakavakadewa, ko e vakavuna tiko oqo na leqa keda sa mai tiko kina na gauna nikua, ka sa yaga ka gadrevi vakalevu sara meda na yalovinaka meda veivosaki kina. Kua mada ni totolo na noda sa tovolea ga meda sa coqa mai na vakasama oqo, da dabe mada meda raica, baleta eda kawa iTaukei. Na vakaloloma ni bula sa tu vei keda na dravudravua. Sa tu sara ga dua na kena ivakatagedegede ca na gauna nikua. Da veidutaitaki vata kei na ivakarau ni rawa ka vei ira na vulagi era tu i Viti na gauna nikua. Eda sa bota ni tuitui nikua na tamata lotu vaKarisito. Ko vakabauta ni levu na vanua na ivakavakadewa da sa mai gole kina nikua, era sa ivakavakadewa cala tiko, ka sa vakavuna nikua na leqa kei na noda sa mai veiba na kawa iTaukei meda sa veiletitaka tu na ka oqo. So nikua era sa kaya ni o koya gunuva yaqona sa na laki, e lako i eli na cava soti sa lako mai, sa vaka e vakayagataki o eli me sala ni nodra vakarerei, o iko na tini i eli kevaka o gunu yaqona. Ena yaga meda na taura vakamalua, da raica sara vakavinaka na kena ivakavakadewa. Kau kaya tiko mai na New American Standard, "Woe to those who rise early in the morning, that they may pursue strong drink, who stays up late in the evening, that wine may inflames them." Koya gona au kaya tiko kina vei keda tu na yakavi ni siga daidai, meda yalovinaka sara meda raica mada na kena ivakavakadewa e tiko oqo. Okei, oya mai na Aisea na kena wase 5, mai na tikina e 11 lako yani. Qo tale na Aisea na kena wase 28, 7 kei na 9. Au na gadreva meu na wilika vei keda na ivakavakadewa ko e tiko ena iVolatabu vakaViti, na kena vakadewataki na vosa vakaViti. "O ira tale ga oqo sa vakacalai ira na waini, ka sa vakasesei ira na yaqona, e rau na bete kei ira na parofita era sa vakacalai ena yaqona, sa rawai rau na waini, e rau sa vakasesei ena yaqona, e rau sa cala ena raivotu, e rau sa yatayata ena lewa, ni sa sina ena lua kei na duka na tepeli kece ga, kei na ka kece ga, na tikina sa sega e savasava, me vakavulici cei koya me vuku mai, se me vakavukui cei me kila na itukutuku ko ira sa qai kali ena waini sucu i tinadra?" Aisea 28, 7 kei na 9, na kena ivakavakadewa vou, kau kaya tiko vei keda, mai na kena ivakavakadewa oqo vei Sir James Ah Koy. E vaka tu oqo na kena ivakavakadewa: "Ia ko ira tale ga oqo sa vakacalai ira na waini, ka sa vakasesei ira tale ga na wai vosoi kaukauwa. Na bete kei ira na parofita era sa vakacalai ena wai vosoi kaukauwa, sa rawai rau na waini, e rau sa vakasesei ena wai vosoi kaukauwa, e rau sa cala ena raivotu, e rau sa yatayata ena lewa. O cei me na vakavulici koya me kila ka, se me vakavulici cei me kila na itukutuku, o ira era sa qai kali mai na waini sucu, ka kau tani mai na sucu i tinadra?" Oqo na kena ivakavakadewa kau kerea meda yalovinaka sara, meda raica vakamalua, yalo vakamalua, kakua mada ni taura ena vakasama ni noda veileti, meda raica mada ga na draki ni bula vei keda na kawa iTaukei. Oqo e dua na jikijiki ni noda bula, baleta na cala ni ka e mai vakadewataki ki vei keda. Era kauta mai o ira na vavalagi ka ra mai vakadewataka na vosa vakaViti, ka sa mai vakavuna tu nikua na cala ni noda ivakavakadewa. Kena ivakavakadewa oqo e lako mai na King James Version. Oqo na Maciu, na Aisea wase 28, 7 kei na 9. E vaka tu oqo: "But they also have erred through wines and through strong drinks are they out of the way. The priests and the prophets have erred through strong drink. They are swallowed up of wine. They are out of the way through strong drink. They are erred in vision. They stumble in judgment. For all tables are full of vomits and filthiness. So there is no place clean." Da rogoca na tikina vata ga ya. Oqo na kena ivakavakadewa tale mai na NIV. Au kaya tiko oqo na ivakavakadewa ko da sa mai veicalati tiko kina na ilakolako oqo. Mai na NIV Bible e vaka tu oqo: "And this also staggered from wine and reeled from beer." Sa sega ni strong drink, sa sega ni liquor, sa curu mai oqo na beer. "And this also staggered from wine and reeled from beer. The priests and the prophets staggered from beer, and are to be befuddled with wines. They reeled from beer, they stagger when they see vision, they stumble when they're rendering decisions. Dua tale na kena ivakavakadewa e tiko qo mai na NIV, e vakayagataka tale tiko ga ko koya. Now, however, the Israelis being led by the drunks, the priests, the prophets reel and stagger from beer and wine. They make stupid mistakes as they carry out their responsibilities. Au gadreva saka tiko qo meu kauta tiko mai so na veitikina mai na iVolatabu. Meda mai kakua ni da mai veiba wale tiko mada ga. Meda raica mada na dina ni veika e vakadewataki. Na kena ivakavakadewa lako tiko mai na kena, mai na King James Version, e vakayagataki tiko kina na strong drink. Ni sa yaco mai kena vosa, kena dua tale na kena ivakavakadewa, e vola koya na beer. Dua tale na kena ivakavakadewa, eratou sa lai vola na alcohol. Dua tale na kena ivakavakadewa, eratou sa vola na rum. Dua tale na kena ivakavakadewa, eratou sa vola na liquor. Ia, vei au na noqu ivakavakadewa, noqu raica tiko na itukutuku qo. Keda sa qai mai veisuki qo na kawa iTaukei. Me baleta sara ga na draki ni bula qo, ko sa vakavuna sara ga meda sa qai mai yavavala vakalevu, ka sa qai vakavuna na dravudravua, baleta na yaqona na gauna nikua sa dua na ka na kena isau. Sega tale ni dua na ka e volitaki tu i Viti nikua me dua na kilo, me dua na drau vakacaca mai na ka era vua ni qele, me vaka era tea ga o ira na noda qase. Nikua sa sau levu, na gauna era tu kina i liu sa sau lailai sara. So era sa kaya tiko mai kina, sega, keda sa goleva tu ga na iyau vakavuravura. Sega, qori sara ga na veivakasama eso ka sa vakavuna nikua na noda mai coriti, ka da sa mai vesuki, ka da sa mai vakalolomataki tu nikua na kawa iTaukei. Ena ivakarau ni vakavakadewa mai na iVola Tabu eda vakayacora tiko na tamata lotu. Sa yaco tiko nikua na leqa. Baleta e levu sara ga vei keda nikua na tamata lotu eda kaya tiko qo na iVola Tabu eda sa toso tiko na gauna nikua. Keda sara mada ga. E levu sara tu mada ga na leqa e tu vei keda. Da mai dusia tiko na nodra bula o ira era gunu yaqona tu mai na koro. So mai na koro e rawa vakavinaka sara tu ga na nodra bula. E dua tu na nodra vale vakaitamera. E tawa tu vakavinaka na nodra baqe, era vakamotoka. Era qarava vakavinaka na nodra ogaoga. E so vei keda e vosa tiko yani qo, da vosa sara tu ga na liga lala, sega sara ga ni dua na ka e tu vei keda. Sa qai noda cakacaka tu ga na vosa, kau kerea kina vei keda meda yalovinaka, meda kakua mada ni da totolo ni da dusi, da tovolea mada ga meda dabe mada ena dina vakaiVola Tabu ena kayavi ni siga nikua. Ena Vosa Vakaibalebale wase 20 na tikina e 1: A dau veivakalailai na weni, a dau cudrucudru na yaqona. O ira kece ga era sa vakacalai kina era sa sega ni vuku. Ia mai na iVola Tabu makawa, na kena ivakavakadewa, mai kena ivakavakadewa vou e vaqo: Na weni sa ka ni marau, na gunu veiwakitaki sa kauta mai na veivala, o koya sa vakasaisai kina sa sega ni yalomatua. Au kaya tiko qo, na kena ivakavakadewa mai cakava tiko qo o Sir James Ah Koy, sa vakadewataka vakavou ka vakadewataka sara ga vakadodonu mai na vosa vakavalagi ki na vosa vakaviti. Nikua e vaka eda rere o keda na italatala ni lotu Penitikoso, meda tu cake, meda tukuna yani na ka dina oqo. Sa qai vaka eda sa qai mai cuva, da sega tu, da sa rere tiko, da lakolako. O caka vuli kina ra sa qai vosavosataki iko tale na tamata se cava. Sega, da yalovinaka meda vukea na noda bula na kawa iTaukei e Viti na gauna nikua. Baleta ke sa sega ni da tu cake edaidai, o cei tale da nanuma me na qai tu cake, me na qai mai tukuna na ka dina oqo? Levu na gauna nikua sa ka ni veivosaki. Kena ibalebale o keda da kaya tu qo, era sa gunu yaqona tu qo, era sa na lako kece ga i eli. Ke ya na rai eda sa rai tu kina na tamata lotu Penitikoso, meda raici ira kece na tu mai na koro era dau gunu yaqona, e eli kece vakadua o ira. Ena vakasama, baleta ni cala ni vakavakadewa eda sa mai vakadewataka tiko kina o keda na vosa ni Kalou. Au kerea tiko kina vei keda na yakavi nikua, meda yalovinaka, da rai sara mada ga na rai ga e vinaka. Ena Vosa Vakaibalebale wase 20 tikina e 1, na King James Version vaqo: Wine is a mocker, strong drink is a raging, and whosoever is deceived thereby is not wise. Au yalovinaka vei kemuni na veiwekani, ena New Living Translation e vaqo tu qo: Wine produce mockers, liquor leads to brawls, whoever led astray by drink cannot be wise. Sa raica na kena ivakavakadewa e toso tiko qo, mai na liquor, mai na beer, mai na strong drink, mai na rum, mai na alcohol. Ia keda tu na kai Viti tu sa mai biuta tiko qo, qo na yaqona. E sega ni da kalasitaka rawa tiko na yaqona oqo, na yaqona ni Viti se yaqona ni valagi, sa da qai mai veitalanoataka tiko qo, na mateni. Na mateni ni da gunuva sa dua tani na veivosaki ya. Keda veivosaki tiko mada qo na ka dina me baleta tiko mada ga na ka qo me baleta na yaqona. Tiko Voli mai na Lekutu na kena wase 6 tikina e 3: Me qai tabu waini kei na yaqona o koya kece ga, me kakua ni gunuva na waini wiwi sa caka ena waini, se sa caka ena yaqona. Me kua tale ga ni gunuva na wai ni vua ni vaini, me kua tale ga ni kania na vua ni vaini sa drokadroka se sa sigani. Ya na mai na iVola Tabu. Kena ivakavakadewa vou: Me tawasei koya mai na gunu waini kei na veiwai vusoi kaukauwa tale ga eso, me qai gunuva ga o koya na sa vakabulagitaki ka caka mai na so tale na gunu. Me kakua tale ga ni gunuva na wai wiwi se kania na vua ni vaini sa drokadroka se vakasigani. Ko gona vei kemuni na veiwekani, na yakavi ni siga nikua au kauta tiko mai na veivakasama oqo me da mai raica kina na vanua e dabe tiko kina nikua na cala ni vakavakadewa era vakayacora tiko mai, o ira a vakadewataka na iVola Tabu mai na vosa vakaviti, mai na vosa vakavalagi ki na vosa vakaviti. Nikua e sasaga tiko na turaga oqo, o Sir James Ah Koy, me tovolea me qai vakadewataka vou na iVola Tabu, me sa vakadewa sara ga mai na vosa vakavalagi ga ko e volai na King James Version, ka volai sara ke vakadewataki na vosa vakaviti. Ia nikua eda sa cata, eda sa sega ni taleitaka. Eda sa dabe toka ga vei koya, eda sa bese ni vakavukui me da vakavulici, me da raica yani na dina. Sa rauti keda sara tu ga na vuna eda sa mai dabe kina. Ya na vuna ko eda sa mai vacu kina oqo keda na kai Viti ga. Da veivala tu ga vakai Viti oqo. Kai Viti ga ko e lotu Pentecost, kai Viti ko era tu ga mai na koro. Sa vaka e yaco yani na koro na noda lotu, sa lotu vulagi ena o Jisu kei na nona ivalavala ni bula. But eda sa via kaya yani vei ira, sega, sa kakua ni da qaravi bula vakavanua. Sa kua oqori, sa kua ni caka ya. Keirau veitalanoa tiko vata e dua na isoqosoqo lotu, e kakua, sa vakavulitaki mada ga mai na nodratou vanua ni lotu. Kevaka mada ga o dabe tiko e dua na vanua ni veiqaravi, ke o obo mada ga ni ra obo na vo ni kai Viti, e dua na soqo vakavanua se na soqo vakaturaga, o iko tale ga o sa oka i loma. Sa tabu sara ga ni o oka, tabu ni ko obo, tabu ni o lai dabe kina, sa tabu mada ga ni o volekata, sa tabu mada ga ni o terega. Sa vasi tu ya na ivakarau ni noda lotu. Baleta gona na ivakarau ni vakavakadewa, na ka e cula kina na noda vakasama. Ko sa vakavuna me mai draivetaki keda na dua na ilakolako, ka sa qai vakavuna nikua na noda sa lutu sobu tiko ga na kawa iTaukei, ka sa mai vakaloloma na noda bula. Baleta ni sa nanuma tiko keda ni dua na tamata e tea se dua na tamata e sa mai cakava oqo, e sa na lako ga i eli o koya. Sa sega tale ni dua na ka. Na ivakamacala tale da nanuma o keda na vinaka cake, sa totolo ga ni da, o ko iko na lako i eli, o na lako i eli kevaka o sa gunu yaqona. Ia na iVola Tabu e kaya tiko o ira era mateni, sega ni o ira era gunuva, o ira era mateni. Da yalovinaka vei kemuni na veiwekani, na Vunau ni Soro wase 10, 9 kei na 10. Dou kakua ni gunuva na waini se na yaqona kaukauwa. Oqo na kena ivakavakadewa makawa tiko na noda iVola Tabu. Dou sa curu ki na vale ni veitavaki, o iko se na luvemu, de dou mate. Oqo me kena ilesilesi ka tawamudu kei vei ira na nomudou veitabatamata. Ka vaqo na ivakavakadewa vou, dou kakua ni gunuva na waini se na waivosoi kaukauwa. Da yalovinaka vei kemuni na veiwekani, au sa vakamamasu ki vei keda nikua ena rarama ni vosa ni Kalou, na kena dina. Me da yalovinaka me da dara tale e dua na matailoilo ka da rai vakatitobu. Nunu sobu tale vakatitobu keda na kawa iTaukei, me da raica na ka oqo. Me kakua ni da mai tu ga ka da mai sa toso ga na ka sa volai tu oqo, ka sa da mai vakaloloma. E levu na gauna nikua era sa vakaloloma na nodra sa mai vesuki ena ivakarau ni vakavakadewa, da sa sega tale ni vinakata e dua tale ni vakavakadewa me lako mai, sa rauti keda vakavinaka. Ia na leqa e tiko na gauna nikua, era lako mai o ira na ka, o ira na vulagi, era sa yaco mai ki na noda vanua, era sa mai tea na yaqona na kena levu, era sa mai milionea, ra dreke lesu na nodra silini, ra lesu tale, katikati liga tiko nikua na kai Viti, ni da mai vesuki tu ena ivakavuvuli e sa mai vesuki tu kina na noda bula. Au vakasamataka mada e dua na, au vakarogoca tiko na nona mai interview-taki o ratou na Grace Road, o ratou na dua na isoqosoqo lotu vou era tiko mai kea. E vaqo iratou, keda me da tu, e tu ira tiko vaqo na kena marama ya. Na noda iVola Tabu e tukuna vei keda ni o ira oqo, they will become our servant. Qai vaqo o koya, keda me da cakacaka vakaukauwa, baleta cava? Because these people are not smart enough. Era sega ni ra vuku. Era sa raici keda na veimatalotu, o ira lako mai valagi vei keda na kawa iTaukei, na malumalumu ni noda bula kei na noda vakatulewa. Baleta ni dua na ka eda veitalanoataki me sasagi kina me lavetitaki na ivakarau ni noda bula, sa totolo ga na vosa kei na dusi kei na noda veibuturaki sobu. Sa tacava vukavuka mai so vei tiki ni iVola Tabu me da dusia kina na bula oqo, me da kaya kina, oqo sa rai vakaloloma, oqo i eli, sa na kauta cala e so na tamata. So e volavola tiko mai ka mai vei au, na yaqona na drugs, dou sa tea ena lai vakacacana na nodra bula. Kemuni na veiwekani, na wainimate da gunuva, na pills, na veika taucoko e caka tu nikua, sa tu mai loma na drugs. Na prescription lako mai vale ni bula, tiko i loma na drugs. Kalasitaka o Amerika na nona veitalanoa na bose ni UN, na suka mada ga e tiko i loma na drugs. Me da yalovinaka, kakua ni da veiletitaka na vakasama qo. Au sega ni mai cakava na clip qo me clip ni noda veiletitaka, me ka, sega. Au vinakata ga na clip qo me da yalovinaka, da dabe mada, da raica mada vakayalomatua na vanua eda sa dabe kina qo. Baleta na noda rai qo, o keda vakataki keda ga na vo ni kai Viti, sa da curse-taka na vo ni kai Viti tale eso. Me ra na kaya, o kemuni na lako kece i eli, ni tamata vakaloloma na nomuni bula, o kemuni, na draki ni bula sa na tarai keda me da dusia na nodra bula era gunu yaqona nikua, me da kaya o ira era sa tamata vakaloloma. Ia au raica na rai e rai kina na Kalou e duatani sara mai vei keda. Sa yaco nikua na bula vakaloloma, baleti keda sara ga na kawa iTaukei ga eda sa veivala, ni da sa mai dusia tiko vei ira na yaqona ko sa vakavuna na noda rusa na kai Viti. E so vei keda nikua sa cegu na gunu yaqona, o sa sega ni gunu yaqona tu. E se sega sara tu ga vakavinaka ni dua na ka e tu vei iko. Sa sega na mu gunu yaqona. O kaya iko, au sa maroroi rawa kina savasava ni Kalou. E se laurai e dua veisau me laurai ki vei keda. Au via kaya tiko qo vei keda, noda tovolei me da veivukei, o keda na bula na kawa iTaukei, me da tovolei me laveti cake vakamalua na ivakarau ni noda bula. Baleta eda sa mai beitaka sara ga o keda na gauna nikua ni yaqona ga sa vakavuna na leqa vei keda na kawa iTaukei, sa vakavuna na rusa ni noda bula. Ni yalovinaka nikua sa na yaga me da na veitalanoataka na kena mai gunuvi na yaqona nikua, sa gunuvi vakasivia vei keda na kai Viti. E duatani tale na ulutaga me da veivosaki kina. Qo da veivosakitaki tiko qo, sa sega mada ga ni rawa ni da na tea na gauna nikua, baleta ni ra sa coqai keda tu mai qo o ira tale na vo ni vakabauta ka ra nanuma o ira ni sa sega ni vinaka vakadua na yaqona, sa ca. Ia au kaya tiko na levu na gauna au biuta kina eso na clip, niu tovolea meu raica na kena valuti na bula dravudravua. Lako i Viti na gauna nikua. Lako sobu i Suva, na loma ni siti o Suva. Qo na matanitu o Viti, keda na kawa iTaukei kai Viti. Sega vakadua ni o raica e dua sitoa ni kai Viti, se o raica e dua supermarket ni kai Viti, se o raica e dua vale vakaitamera ni kai Viti. E sega ni dua, baleta e dusia tiko ga na noda bula ni da sa mai vakaloloma, na levu ni ka da mai vesuki tu kina o keda na kawa iTaukei. Era sa mai milionea i Viti o ira na vulagi, era lako mai na vulagi, era kai tani, era sega ni kai Viti dina me vakataki kedaru. Era lako mai, era lako vulagi mai, ia era sa mai milionea i Viti. Raica na nodra veivale i Suva, sa veicoqa i cake na nodra vale. Kedatou na kai Viti tou sa qai vala ga na lotu. Ia sa sega ni dua na ivakaraitaki dina, vakaraitaki, me datou mai vakaraitaki kina na bula ni dua na tamata e qarava dina na Kalou, me saravi na nomu bula, me vakarokorokotaki na ka e tu vei iko, me rokovi kina na Kalou. Qo e leqa. O cei na tamata me mai vakarokorokotaka na Kalou o qarava? Ia o iko mada ga vata kei au, daru tamata dravudravua. Baleta ni daru sa dusia tiko ga o kedaru, sa dua ga e sa tea na yaqona, na tamata oqo sa lako i eli. Ia kedaru sega tiko mada me daru cakava mada e dua na vakadidike, me daru raica na cala ni vakavakadewa mai na vosa vakavavalagi, mai na kena vakadewa mai na King James Version, e vola mai na vosa oqo na strong drink. So era mai vola na bia, so era mai vola na liquor, so era mai vola na alcohol. Keitou na kai Viti, keitou sa mai vakacuruma na yaqona. Ia tou sega ni kila na mavoa vakaitamera e kauta mai vei keda na iTaukei. Nikua sa da mai wase rua na kai Viti, sa da qai mai vala tu nikua. Ni da raica na so na keda sa lotu Pentecost nikua, da raica na so na kai Viti, da sa raica ga na nodra bula, da sa kaya, qo i eli kece. O nodra turaga levu, o ira kece na kawa kai Viti era gunu yaqona, i eli kece vakadua. Da raica mada qo na ivakavakadewa, e ka e cakava na ivakavakadewa. Ko sa vakavuna nikua me da sa mai veivala tu na gauna nikua, na leqa e tara tu nikua na noda bula. Sa yaga me da na mai raica vakayalomatua na leqa sa tu qo i Viti nikua, me da yalovinaka sara. Au kaya vakarua, au kaya tale, sega ni au kauta mai na clip qo meu mai tovolea meu mai cakava me gaunisala ni noda village. Au da yalovinaka na kawa iTaukei. O keda na lotu Pentecost eda sa vukea sara ga vakatotolo, da vakawabokotaka laivi vakadua na noda identity, na ka eda kilai kina na kai Viti. Na noda itovo, na noda ivalavala, na noda ivakarau. Sa da kauta mai na veitiki ni Vola Tabu me da saga me kau laivi kina na noda, na dina qo. Baleta da sa kaya o keda qo sa vakatevoro, sa vakatevoro kece ga na ka eda cakava kai Viti. E so na ivakavakadewa da cakava tu nikua na tamata lotu. Sa sega ni da rai na rai ni dua tamata e vakabulai. Da sa negative mai na noda rai. Da sa raica mai na yaqona, da raica mai kina na jimoni, da raica na tevoro, da raica na weli ni gata. Qo na ka sa da vakatukuna. Keda na lotu Pentecost, noda coqa na vakasama qo ni yaqona. Levu vei keda na iliuliu ni Pentecost qori, iko sa sega ni vinakata me ra lako tale, me ra release ko ira mo lewe ni lotu, me ra lai qarava vanua. Iko sa vinakata me ra lai qaravi iko mo lewe ni lotu. Ya na ka sa yaco tiko i Viti na gauna nikua. Keda na iliuliu ni lotu, sa vaka tu e dua tamani turaga vakaitamera na nomu bula. Era sa qaravi iko, era sa cuva yani, era sa qaravi lotu yani, so na lewe ni lotu nikua. Na turaga e mai vua na Kalou, tu vata na kena itovo kei na kena ivalavala. Koto tu mai qo dua na dina vakaivolatabu me da yalovinaka me da veiwasei kina, kakua ni da vakayagataka me gaunisala me da veileti. Au talanoataka e dua na italanoa, keirau a veivosaki vata kei na dua na italatala. Keirau lai veivosaki qai vaqo ka talatala, au a lesi ki na dua na yanuyanu meu lai veiqaravi kina. Au sa veiqaravi tu na loma ni yanuyanu ya, sa tagi sara ga na yaloqu. Au sa taroga na Kalou, Turaga, kemuni a kauti au mai na yanuyanu qo, mo ni mai vakalolomataki au kei na noqu matavuvale, luvequ, vata na vuli. Masumasu o kemudrau, e vosa vei koya na Kalou me tea na yaqona. Na gauna sa tea yaqona kina o koya, ni oti e va na yabaki, kaya o koya vei Rajini, Rajini, solia mai vei au na nomu lisi ni valenikuro. E solia vei koya o Rajini na nona lisi ni valenikuro me lako o koya me lai volivoli. Kila vei kemuni na veiwekani, kemudrau sega tale ni volivoli na supermarket. E bologa mai ki Suva na gauna sa harvest kina na nona yaqona. Lako mai o koya, e kesitaka o koya e dua na nona twin cab. Qai vakasinaita na nona twin cab na lisi ni volivoli nei Rajini. Au curu mai na nona vale, ni sa oti e vica na yabaki na nodrau toso tu vakaveiwatini. Au tarogi talatala, talatala, qo na canteen se sega? Vaqo o koya vei au, talatala, qo e sega ni canteen. Oi, ia na cava ga qo? Vaqo o koya, na gauna qo talatala, au vinakata me curu mai loma ni vale qo e dua na tamata me raica koya ni o au qarava e dua na Kalou vakaitamera, Kalou bula, Kalou dina. Me raica na loma ni vale qo, na ka me bula kina na noqu matavuvale, surplus, e sega ni caka rawa. E tu qo na ka me rawa ni vakadinadinataka kina na Kalou vakaitamera au qarava. E levu vei keda nikua na tamata lotu, da kaikaila, da dusia tu na ka qo. Keda da tamata liga lala, tamata vakaloloma. Sega mada ga ni dua na ka e tu vei keda. Eda, noda cakacaka na lai caka dinau, sega ni dua na ka, sega ni saumi. Da lasu, da cakava qo, da cakava ya, sega ni da sauma rawa. Qo na draki ni bula e tara tu na noda bula na gauna nikua. Vakabibi vei keda na italatala ni lotu Pentecost. Sa rauta na bula ya, da yalovinaka me da sa dabe mada na dua na vanua. Valuta mada na bula dravudravua, da veitauriligataka. So na gaunisala ni rawa ka e rawa ni da na tea na vua ni qele mai na koro, me rawa ga kina vei ira me ra tea, me vukea na nodra bula, na kena laveti cake na nodra bula. Levu era vakatataro tiko mai, talatala, vakaevei beka e soqosoqo lotu qori na Grace? Kemudou sa cava? Au kaya, keitou sa tea yaqona tiko na gauna qo. Keitou tea me keitou volitaka. Na vuna keitou via tea me keitou volitaka kina, kemuni na veiwekani, nikua sa vakayagataki na kava pills. Kau vakabauta ni na vukei kedatou kina na Kalou na yakavi ni siga nikua. Na kava pills nikua, au vakabauta ni levu vei kemuni sa kila, sa lai caka tale mai na yaqona na kava pills me rawa ni vukea na nodra bula o ira lomaocaoca, na momosi ni yago. Nikua sa demand-taka bai na kava pills o ira mai Merika, o ira mai Igiladi, mai Varanise, mai Kenada. Kau gadreva me da raica qo e so na kena ivakaraitaki ni kava pills ko ra sa lako tu na gauna nikua, me da vakadinadinataka kina o keda na ka sa lai caka qo na yaqona. Ko ra sa lai vukica o ira me lai kava pills mai me rawa ni volitaki na kemesi me vukea na nodra bula e so ka ra gadreva tu na me ra vukei. Na yaqona e sega ni bula mai na nodra vanua, e a bula vei keda. Ia keda tale ga e sala ni noda veivuke me da vukei ira yani kina o ira era gadreva na veivuke. Baleta na yaqona e bula vei keda. E tei na yaqona me kakua ni tu ga vei keda na vakasama ni kena lai gunuvi. Me tu tale ga vei keda na vakasama. Qo so na gaunisala era sa muria tale mai na vavalagi. Sa gaunisala rarama sara vei keda. Keda na kai Viti tou sa mai tao tu ga na kena cala ni vakavakadewa. Da sa qai nanuma tu o kedatou qo, sa ka ga ni gunuvi, me rawa ni da mateni ga mai na tamata. Ia qo kerea me datou raica, qo na pills. Qo na pills ko sa lako tu, sa volitaki tu na veiyasai vuravura. Da raica mada qo. Qo me veivuke ki na draki ni bula, me rawa ni vukea cake na bula ni tamata na gauna nikua. Ia kedatou na kai Viti tou sa sega ni ciqoma rawa tu qo. Kedatou sa raica tu ga na yaqona e kauta mai na weli ni gata, na gaga, na jimoni, na tevoro, na cava soti. De yaga me da sa raici keda mada ga, de lakolako sa da jimoni tiko ga o keda. Ia au via taura tu mai kina vei kemuni na vakasama qo, ni yalovinaka sara na wekaqu. Au kaya tiko, au kaya tale, sega ni kau mai na vakasama ni noda mai village, se gaunisala ni noda mai vakasamataka e dua tale na ka, sega. Au kauta tu ga mai na vakasama qo, niu tovolea ga me da yalovinaka sara, me da veivukei vakataki keda ena vakasama me baleta na yaqona. E dua na itukutuku au gadreva me na toka vei keda baleta na yaqona. Ena Roma wase 13, rogoca vei kemuni na veiwekani. Ena vosa vakaivei ira na Isireli na vosa oqo na kena tovolei me valuti na yaqona se na waini, baleta na waini eda kila kece ga na kena itukutuku. Ni sega ni, e dusia tale ga vei keda na waini na ca ni gunu waini. Na Roma 13:13, me kilikili na noda bula ni da sa bula ena rarama. Dou kakua ni guta na lasa vakalialia kei na mateni, me kakua na veibutakoci kei na itovo vakasisila, me kakua na veivala kei na veilomacataki. Na Vosa Vakaibalebale 31, va kei na ono, ni rogoca kemuni na veiwekani. Rogoca na ka e kaya, qo na iVolatabu qo. I Lemueli, a sa sega ni kilikili kei ira na tui, sa sega ni kilikili kei ira na tui me ra gunu waini, se vei ira na luve ni tui me ra via gunu yaqona. De ra gunu ka guilecava na ivunau, ka kauta vakatani na lewa ena vukuna e dua sa vakararawataki. Rogoca kemuni na veiwekani, na tikina e ono, rogoca na tikina e ono. Solia na yaqona vua sa voleka ni mate kei na waini ki vei ira sa bibi na lomadra. Kevaka o qai lako lai raica na iVola Tabu, Vosa Vakaibalebale 31, tikina e ono. Kaya na iVola Tabu, solia na yaqona vua sa voleka ni mate kei na waini vei ira sa bibi na lomadra. Ena kena ivakavakadewa mai na King James, mai Sir James Akoi, sa sega ni dodonu vua na tui Lemueli, sa sega ni dodonu vua na tui me gunu waini, se ki vei ira na turaga lalai me ra gunuva na gunu veiwaki. De ra gunu ka guilecava na lawa ni vanua, ka vakatanitaka na lewa dodonu ena vukudra na vakararawataki. Sa raica, tikina e ono e kaya vaqo, na solia na gunu veiwaki kaukauwa vei koya sa rusa tiko kei na waini vei ira sa ca tiko na yalodra. Kemuni na veiwekani, au kaya tiko vei kemuni na yalovinaka, kua ni tauri au cala. Au sega ni kauta mai qo meu nanuma meu mai toka e sana qo ki vei ira era gunu yaqona. Baleta niu sa tei yaqona, au sega ni kaya meu mai toka e sana qo. Au vinakata meu kila ga na dina, na dina vakaivolatabu ko eda vaqara tiko na gauna nikua. Ni yalovinaka sara na yakavi ni siga nidai, me vukei kedaru na Kalou na yakavi ni siga nikua. Na me baleta na waini, kemuni na veiwekani, e matata sara vakavinaka na veika e volai kina me baleta na waini. E kaya na Vosa Vakaibalebale 23:31, kakua ni ko qoroya na waini ni sa damudamu, ni sa roka vinaka mai na kena bilo, ka vinaka na kena gunuvi, sa kata me vaka na gata daukata. E a me baleta na waini. Raica na ka e tukuna o Sir James Akoi, kua ni raica na damusa ni waini ni sa buburu mai na bilo, ni sa drodro vinaka na kena livi mai, ni sa oti ena kata me vaka na gata, sa kati gaga me vaka na gata gaga. Kemuni na veiwekani, na waini, qo e dua na ka e kaya na iVolatabu, kua tale ga ni gunuva. Kua ni gunuva na waini, baleta sa dau basika kina se votu kina na ivalavala ni tovo vakasisila. Ya na waini. O keda na gauna nikua au via kauta mai e dua na dina me da yalovinaka sara me da veiciqomi ena noda ilakolako. Kevaka o sa vakatatabutaka na yaqona, qori na nomu dodonu, vakalougatataki iko na Kalou. Sega sara ga ni ka me mai dua e dusia na nomu bula, qori na nomu dodonu. Na ka wale ga eda mai leqa tiko kina qo na kai Viti. Ni sa gunu yaqona e dua na tamata, o keda na kena vo sa da qai mai dusi koya tale tu yani me da kaya tu na nona bula. E sega, e sega ni dua na dodonu e tu vei iko mo lai dusia kina na nona bula e dua tani tale na tamata. Oya na ka au via kauta tiko mai vei keda na vakasama oqo, me da yalovinaka. Au taura mada e dua na kena vakaraitaki. O ira na noda, na wekada na lotu Kavitu, na Seven Days Adventist, o ratou sega sara ga ni kania na vuaka. Baleta e volai ena iVolatabu, tabu na kakana e kania, mama vakarua na kena ququ. Na vuaka era sega ni kania na lotu Kavitu. Era vakatatabutaka na lotu Kavitu, era kaya o ira ni sega ni savasava. Ia o keda na kena vo ni veilotu eda kania. Lotu Wesele, lotu Kavitu, keda lotu Penitikosi, eda kana vuaka. Cava na kedrau duidui? Nikua sa lotu Kavitu, o ratou na lotu Wesele, o ratou na lotu Katolika, o ratou gunuva na yaqona. Keda lotu Penitikosi da vakatabuya. Da sa vakatabuya ka ga rau jiko toka. Na ka ga au sa kila ni tabu toka vei iko, sa donu, wananavu. E sega ni rawa ga ni o qai lai vakadusia na nodra bula, o kaya vei ira ni ra sa tamata ivalavala ca, o ira sa na rusa, ra lako i eli, a cava soti sa da bolo ga yani vei ira. Sega, na nomu lotu e rokovi ka dokai. Maroroya toka vei iko na ka e vakatabuya, baleta na savasava ni nomu bula e sega ni lai duka kina e dua tamata, qori e nomu ga. Au via kaya tiko vei keda me da yalovinaka sara na yakavi ni siga edaidai. E ulutaga levu vei keda na kawa iTaukei na bula oqo. Baleta oqo e dua na ka sa tara vakalevu. O yau na gauna oqo vei kemuni na veiwekani, au sega ni vunitaka. Yau na lotu Pentecost au tiko kina, na Grace Abundance Church, GAC. Na vision e biuta tiko vei keitou na Kalou, eradicating poverty. Dua na ka me keitou na cavu ivuvutaka, we have to uproot something. Na bula dravudravua me na rusa laivi, me cavuti. Ia e dua na tiki ni noda bula oqo era tu mai na koro, e tu vei ira na qele na ka vakaitamera. Da sa qai kauti ira mai o ira na itabagone. Me ra sa da qai mai kauti ira wavoki tu ga na veivakalotutaki, ra meke, meke, meke tu. Au sega ni kaya tiko oqo e ca. E sega tiko ga ni da vakavulici ira tiko na ka me ra na bula kina na veisiga ni mataka. Ni ra sa na qai qase mai ra lai vakawati, na cava e vakavulica vei ira na lotu, na ka me baleti ira. Ia na gauna oqo, e sa udolu na dalo, au sega ni mai kaya tiko oqo meu mai kataka tiko oqo na noqu bula, sega. Sa udolu na dalo, sa udolu na tavioka, na ka au vakarautaka tiko me baleti ira na itabagone keimami lako vata tiko. Na iVolatabu e kaya tiko vei keda, kakua ni qoroya na waini ni sa damudamu, ni sa roka vinaka mai na kena bilo, ka vinaka na kena gunuvi, sa kata me vaka na gata daukata. Ia, kemuni na veiwekani, rogoci au sara vakavinaka. E dua na ka sa qai mai yaco. Na imatai ni cakacaka mana ni sa vosa na Kalou me baleta na waini. Kua ni tara, o Jisu sa qai mai vakayagataka tiko na waini me dua na gaunisala me rawa ni raici kina. Na waini sa tutu rogoca oqo, e tukuna vaqo: Kakua, kakua sara ni ko, kua ni ko domona, kakua ni ko gadreva, kakua ni ko gunuva. Ia rogoca vakavinaka sara, e kaya vei keda tu na iVolatabu ena yakavi ni siga nikua. O mami, Jisu, rogoca na nona ministry. Na ministry nei Jisu e tekivuna o koya na imatai ni cakacaka mana. E a volai na iVolatabu me tekivu kina na nona ministry, e tiko ena Joni na kena wase e 2, mai na tikina e 1 ki na tikina e 11. E vakamatatataki kina na imatai ni cakacaka mana ka yaco ena gauna i Joni, ena bula i Jisu, na nona ministry. Qai mai dolava o koya na itukutuku oqo na waini. Sa maca tu na waini. Kevaka da nanuma o keda me baleta ni sa na sega ni rawa vei keda me da na mai vakadewataka tiko na kena lako tiko oqo na waini, baleta ni kaya oqo ni tabu, e tautauvata sara ga kei na vakasama tiko oqo na veika, na inaki e vakayacora kina o Jisu. Tou rogoca tiko na vosa vakaibalebale ko e kaya tiko vei keda na iVolatabu. Me kakua ni, e vosa tiko vaqo na vosa na iVolatabu: Kakua ni ko gunuva na waini, se kakua ni ko domona na waini ni sa damudamu na kena bilo. Baleta ni cava? Ni sa vinaka na kena gunuvi, ia sa kata me vaka na gata daukata. Ia na gauna nikua na iVolatabu e dusia vei keda na ministry nei Jisu, kemuni na veiwekani, e rua na ka e tekivuna kina o kemudrau. Tekivuna na waini, e sogota na waini na nona ministry. Koya gona me da yalovinaka sara na yakavi ni siga edaidai, me vukei keda ga na Kalou, me da yalovinaka, me da kakua ni veibataka, kakua ni da veibutuki, kakua ni da veidusi, kakua ni da raica sobu na nodra bula e so na tamata na gauna nikua, me da kaya: Qo e dua na tamata vakaloloma nomu bula, tamata dau gunugunu yaqona, se sa sega ni dua nomu dodonu. E tiki a mo lai dusia na nona bula. Au sega ni via kila na cava o nanuma. Beta na itukutuku oqo, au gadreva mo vueta na noda bula na kawa iTaukei. Ke sa sega ni dua tale na italatala ni Pentecost me na duri me na tukuna na dina oqo. Qo o koya sa dabe tiko yani oqo. Au sa bolea na kena vosa kei na kena kaukauwa, bologa mai na kena liu. O yau na noqu bula, au vakabauta ni biuta e yaloqu na Kalou na itukutuku oqo, meu vueta ka laveta cake na noda bula na kawa iTaukei, kawa kai Viti. Me sa rauta mada na veibutuki sobu, sa rauta na veivakalolomataki, sa rauta na veivakacacani sa yaco tu na gauna nikua. Eda sa dusia na nodra bula na kai Viti na gauna nikua. Eda sa kai Viti vakaloloma, kai Viti sega soti ni rawa ka. Sa dusi tiko na yaqona, ni yaqona sa vu ni vakaloloma i Viti na gauna nikua. E dua na vakanananu cala sa kau tiko mai qori. E so vei keda na gauna nikua, kemuni da lotu Pentecost. Kevaka o sa sega ni gunu yaqona, ia na cava o sa bau vakaraitaki me ivakadinadina ki vei iko ni o sa sega ni gunuva na yaqona? Sa dua na nomu vale, sa ko vakamotoka, sa duri dua nomu bisinisi, se mataqali vata ga na nomu a sega tu ni gunu yaqona, se na nomu sa laki gunu yaqona, se o sa mai cegu na gunu yaqona. E sega ni dua kena veisau. Kau kerea kina na vakasama oqo me da yalovinaka. Kakua ni da kauta mai na vakasama oqo me mai sala ni noda veileti, me dua ga na gaunisala ni noda veivukei, na noda laveta cake na noda bula na kawa iTaukei ki na dua na draki ni bula. Sa yalovinaka. Oqo kevaka e cala, me da yalovinaka, da veinanumi ga kina. Au kaya tiko na ministry nei Jisu, baleta na waini, e kaya na iVola Tabu: Kakua ni gunuva na waini ni sa dau votu kina na ivalavala ni tovo vakasisila. Ia rogoca, Jisu na gauna e tekivuna kina na nona ministry, tauyavutaka na cakacaka mana, beta na iVola Tabu na tikina e 11, na Joni 2:1, tikina e 11, e kaya vaqo: Qo na imatai ni cakacaka mana e sa mai cakava o Jisu ena nona ministry. Imatai ni cakacaka mana, kemuni na veiwekani. Sogota tale o kemudrau. Na nona ministry e mai sogota tale o kemudrau. Ni nodratou kana vata ni lako sivita na tisaipeli, sa bera ni mate, me kau mai veilewai, kacivi iratou na tisaipeli ena kana vata ni lako sivita, na qai mai vakadaberi iratou, tara o koya e dua na madrai, dovia o koya, qai vaqo o koya: Qo na madrai sa dovi ena vukumudou, dou taura dou kania. Qo na ivakatakarakara ni yagoqu. Dou taura dou kania, dou dau vakananumi kina. Vakatalega kina na waini, taura o koya e dua na bilo waini, solia vei iratou, kaya o koya: Dou gunuva. Qo na noqu dra ni veiyalayalati, sa liviraki ena vukumudou, dou taura dou gunuva, dou qai vakananumi au kina. Na taro au via taroga tiko oqo, baleta ni Kalou, o koya e kila na ka e cakava, sega ni dua ena rawa ni vakavulici koya. Na nona ministry e dolava o koya ena rua na vakasama. E dolava o koya na ministry oqo ena cakacaka mana ni waini ena Joni wase rua, ka mai sogota tale na nona ministry ena kana vata ni lako sivita, me taura tale mai e dua na bilo waini me mai vakatakarakara ni nona dra. O yau mada ga vakataki au, au taroga tiko na noqu vakasama, na noqu bula vakayalo: Na cava vua na Kalou, kevaka eda nanuma o keda ni waini e sega ni na vinaka, kune kina na draki ni bula? Ia e rai tiko o koya ena dua na rai, na rai ga e vosa kina o Paula. E kaya o Paula vei Timoci, o Timoci e dua na qase dau tauvi mate. Gauna rau sa veibiu kina na nona talai o Paula, o Timoci, me lako i Asia Maina. Qai vaqo o Paula vua: Timoci, ni ko sa lako, kakua ni gunuva tiko ga na waidroka. Gunuva vakalailai tiko na waini, baleta me rawa ni vinaka kina na kitemu. Ya na vakasala ni dua na tamata e vakabulai vakavinaka, dolava na nona vakasama me tadola yani ki na vuravura eda kacivi kina na tamata ena vuravura, me ra vakalotutaki, ra vakasaqarai ira yali, me ra kune, me ra vakalesuimai. Kakua ni qiqo na ivakarau ni noda vakasama. Ni ko sa so sa kaya mai, sa tabu ni ko sa sega ni gunuva, kakua ni ko tea, kakua ni ko volitaka kina, kakua ni ko tukia, kakua ni ko tara. Ia oqo o Paula e kaya vei Timoci, Timoci, kevaka ko sa lako tiko, baleta ni ko qase baca, dau baca kitemu yalovinaka, kevaka e sa batabata sivia, vakalailai na waini, baleta me rawa ni vinaka, me katakata kina kitemu, kakua ni ca. Ia keitou, vei keitou ni ko a tamata lotu sa tara rawa sara ga. E kaya tiko vei au e dua kena qase ni keirau sa veitalanoa talatala. O keitou e tu lotu sa tabu mada ga ni ko toka ga ni kina. Baleta kevaka era oba mada ga na gauna era oba kina ni vala tiko dua veiqaravi vakavanua, ko tola sa oka i loma. Ya na vanua sa yacova na ivakavuvuli kei na ivakarau ni vakavakadewa. Eda sa vakadewa tiko kina ni ko na kai Viti me baleta na ka oqo. Ni yalovinaka sara, au sa vakamamasu vei keda na yakavi ni siga edaidai, me da yalovinaka, da raica vakayalomatua na ka oqo, na kena sagai me vukei ka laveti cake na noda bula. Da tukuna ki vei ira na noda mai na koro, baleta oqo na ivurevure ga ni nodra bula. Keirau sota vata ena dua na qase, vaqo vei au e dua na qase. Talatala, isa, o yau na gauna au se bera ni mai lotu kina, au dua na tamata vakailavo. Tu vei au na ilavo. Ka koya na gauna au sa mai lotu kina, baleta ni sa mai lotu, sa tukuni vei au meu sa kakua ni tea na yaqona. Vaqo o koya na tautaubale, tamani qacaru qai sega ni dua na ka e tiko. Baleta levu vei keda na lotu Pentecost qo, da lako ga yani da lai kaya vei ira, sa kua ni tea na yaqona, de lakolako ga, kua ni lako i eli. O ni lako mai, o ni sega mada ga ni vakaisosomitaka yani e dua na ka. Ke sa sega ni tea na yaqona, ni ko tea na dua ilavo. Qori, tekivu tani kina damu dua bisinisi, kakua ni tea yaqona. Qo e sega. Da kaya ga vei ira me ra kakua ni tea yaqona, tu vua na daku mai. Nodra leqa sega ni dua vei keda e via kila. Nodra vakaloloma, na nodra dravudravua, na nodra sega ni rawa ka, sega sara ni dua vei keda e via kau yani kina. Eda mai vakacagicagi, da mai vagalegalei keda tale toka yani e suru. Yalovinaka, sa yaga me da na veivukei ena vakasama bibi qo. Vei keda na kawa iTaukei, na kai Viti, me da yalovinaka, da dabe ena dabe ni loloma, da veinanumi vakakawa iTaukei, da veivueti, da veilaveti, da veivakarokorokotaki, da veivakaturagataki. Kau cake Wetabula, sa rauta veikalawaci, sa rauta vunau ni veidusi, veibuturaki sobu, veivakalolomataki. Sa keda ga va, keda ga va kai Viti. Da sa kasitaka na kai Viti, da dusia na kai Viti, da kaya vei keda na kai Viti, kemuni keda na kai Viti, ni gunu, ni gunu, ni na tini kece i eli. Qo na sa sega ni vakalou, so na itukutuku da sa vakadewataka tu na gauna nikua. Da yalovinaka me da raica vakayalomatua, da rai na rai loloma. Kakua ni kauta mai na vakasama, da nanuma me mai caka na clip qo me gaunisala ga ni noda mai veileti. Au via tinia tiko vei kemuni na veiwekani ena yakavi ni siga nikua, ni yalovinaka sara. Au na gauna oqo, au sa kaya tiko vei ira na lewe ni lotu, sa rauta na icolacola, na kena vakaicolacolataki na noda ivavakoso. Ka eda na gadreva na lotu na gauna nikua, eda sa na teivaka na qele. Keitou sa saga me keitou tea tiko na gauna oqo e 10,000 na neitou loga ni yaqona, me keitou na tara kina e dua na vale me na vakarokorokotaki kina na Kalou ena ikalima ni yabaki. Ena sega soti ni na mai vakayacori sara tu kina, me keitou nanuma me ra na kataki na lewe ni lotu na kena tara na vale ni lotu. Sa da cakacakataki keda ga ena gauna oqo, da tea ga na vua ni qele me rawa mai kina na ilavo, da tara kina e dua na vale me vakarokorokotaki kina na Kalou. Au vakabauta na ka e bibi na inaki e vakayacori kina. Kevaka eda raica vakatani tu na waini, o ira ra gunu waini sa ra lai mateni, sega. Au vakabauta o yau, kevaka au sa gunu sara vakasivia meu sa lai mateni, ya na vanua e vosa kina na iVolatabu. Sega ni baleta na noda bula, ka ga me da cakava, na iwali ni noda leqa, na qele. Da teivaka na qele. Levu vei keda da cacawiriwiri tu na gauna nikua vei keda na lotu Penitikosi. Vakalotutaki ka, o lai veivakalotutaki ka, o lai kaikaila tiko. So vei keda na gauna nikua, sega sara tu ga mada ga vakavinaka na vale. So vei keda sega tu na cakacaka. So vei keda noda cakacaka tu ga na kerekere. Au sega ni mai butuka sobu na noda bula. Au kaya ga me da yalovinaka, sa kena gauna me da vakamatalilo, nunu sobu tale vakatitobu, me rawa ni raica na veika dina kei na veika dodonu e dabe tu ke. Kevaka sega, eda na veivala tu ga vakaiviti. Keda ga eda sa lotu Penitikosi, sa rarama na itovo noda rai, da sa dusia ga yani na nodra bula o ira na wekada. Ka ra da nanuma tiko o keda ni ra sa na sega ni rawa, ni sa cala na veika era sa lai vakayacora, o ira kece oqo era sa na lako ga ki eli. Dauvunau, kena wase e 9, na tikina e 7, meu sogota kina na vakasama oqo. Ka tiko vaqo na vuku: Lako, kania na kemu madrai ena marau, gunuva na memu waini ena reki, ni sa raica oti na nomu cakacaka na Kalou. Go your ways, eat your bread with joy, drink your wine with merry heart, for God now accept your works. Noqu masu me na vukei kedaru na Kalou na yakavi ni siga nikua. Yalovinaka, kakua ni da rai tu ena rai vakakaiviti. Da rai ena rai, rai kina na Kalou, na rai ni loloma, na rai me laveti kina na noda bula. Da veilaveti na kawa iTaukei, sa rauta na veibuturaki, sa rauta na veidusi. Keda na lotu Pentecost, ke o sa sega ni gunu yaqona tiko, maroroya vei iko na nomu sega ni gunu yaqona. Maroroya na savasava ni Kalou, qori e nomu vakataki iko. Na noda mai dusia ga na nodra bula na wekada era sa gunu yaqona, da butuka sobu, da sa kauta mai na weli ni gata, na vakatevoro, vakatimoni, na cava soti. Koya ga au vakabauta ni sa sega ni, e sa sega ni tovo tale vakalou. Noqu masu na yakavi ni siga edaidai me vukei kedaru na Kalou. Au kaya tale, yalovinaka, sega niu kauta mai na vakasama oqo me rawa vei keda meda mai veiletitaka. E sega. Au lomana ga na noda bula. O yau e dua na kai Viti, lewena. O yau na kai Viti, ke qo rairai au kai Viti. A itovo, a ivalavala, a kena ivakarau. O yau dua kai Viti. Keda lotu Pentecost, keda na sega ni qaqarauni. O iko vata kei au, daru sa vukea na kena vakayali ka buturaki sobu vakadua na noda itovo na kawa iTaukei, me sa na yali yani vakadua. Sa na qai mai sega ni macala tu yani se na itovo cava eda na vakaitovotaki keda kina na tamata na gauna nikua. Sa na ka ga da na cakava, eda sa na qaravi ira na noda iliuliu ni lotu me ra sa isosomi ni noda Turaga. Eda sa na qaravi ira ena iqaraqaravi ka dodonu me qaravi kina na noda Turaga mai na koro. Eda sa na mai qaravi ira kina na lewe ni lotu. Vukei kedaru na Kalou ena yakavi ni siga nikua, vinaka vakalevu sara. Matai ni gauna au sa tei yaqona kina, meu mai tinia kina na vakasama oqo. Matai ga ni yaqona au sa coma ka sobu, au sa masu vua na Kalou ka, Turaga, 1,500 na itei ni ka sa vakarau me tei. Kevaka o ni kila na Kalou ni cala na ivakavakadewa au sa vakadewa kina oqo, kua ni dua na yaqona ena mai bula. me mate kece. Kemuni na veiwekani, sa bula vakavinaka taucoko sara tu ga na gauna oqo na yaqona, era sa ka lelevu. Au sa tekivu meu vakamaniotaki ira. Au na vakadinadinataki au. Vica tu oqo era na noqu cauravou era sa lako vata tiko kei au oqo. Sa tei na ka ni lotu, sa tei na nodra vakataki ira. Au kaya vei ira, ena ikatolu ni yabaki ni nodatou toso, ni na vakamotoka taucoko ni le vica na gone ni tiko oqo, me tou na vakadinadinataka kina ni Kalou tou qarava e Kalou bula, sega ni Kalou vakaitalanoa, sega tale ga ni Kalou ni tatadrataka na veika vinaka. Na Kalou oqo e Kalou dina, ke sa vukei kedatou kina na Kalou ena rai oqo, me dolava na mata vakayalo me da raica na veika lelevu. Koya e tu oqo, ia au sa vakabauta eda tou na vakadinadinataka na nodatou bula ena dua na gauna. Vinaka vakalevu sara vei kemuni kece o ni sema mai, o ni vakarorogo mai. Au na sega ni na cavuyaca vei kemuni nikua, baleta o ni sa rui lelevu sara ga. Sa noqu masu ga ena yakavi ni siga nikua me yalovinaka me vukei keda na Kalou. Se i vei na vanua o vakarorogo mai kina, i Viti, mai valagi, Niusiladi, Ositerelia, se na veiyasai Viti o ni vakarorogo mai kina, sa noqu masu me na veivuke na Kalou. Ni yalovinaka. Au sega ni cakava oqo me gaunisala mo mai ka, mo mai saqata kina na noda vakanananu. Au vaqaqara meu research taka na ka oqo se dina mada. Baleta au sa lesu mai Isireli, e sega ni bula na yaqona mai Isireli. Kena ibalebale, o iratou, ratou vakavakadewa, ratou vakavakadewa ga eso na kai Viti. Baleta ka sega ni volai mai Isireli, ka sega tale ga ni bula kina yaqona, era sega tale ga ni gunuva Isireli yaqona. Baleta ni ka tiko Volatabu, sa ca o ira era sauta na yaqona. Kena ibalebale, e volai tiko e dua vakasama ni o ira kai Isireli era dau gunu yaqona. Sega, o ira kai Isireli era sega sara ni gunu yaqona. Keda tu ga kai Viti, e dua ga kai Viti e volavola tiko oqo, ka mai vola tiko kina o koya na itukutuku oqo, na itukutuku ka vakadewataki tiko kina na dina oqo. Ni yalovinaka kemuni na veiwekani, vukei kedaru, ka ga ni nodaru veitalanoa oqo me sala ni nodaru veiwasei. Kevaka e toka vei iko na ka o vakabauta, o yau rokova, au doka na nomu vakabauta. Ke ko kila ni tabu na yaqona, wananavu, rokovi kina na Kalou ena nomu vakabauta. Kua ga ni daru vakayagataka na clip oqo me gaunisala ni nodaru mai veileti, se gaunisala ni nodaru mai veivolavolai. Oqo e kua, oqo e gaunisala ga ni kena sagai me laveti cake na noda bula na kawa iTaukei ki na dua na ivakatagedegede ni bula. Rise to another level. Lako ki na gaunisa, ki na yasana, ki na level e vinakata na Kalou me daru bula kina. Turaga, vinaka vakalevu sara vei ira kece na Kalou era dau vakatataro, vaqara na dina. Ni vosa ga vei keimami na Kalou. E sega tale ni dua ena mai vakavulici keimami, keimami kerea na Yalomuni na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, dau ni veituberi. Na bula, Turaga, e Viti edaidai, na bula ni kawa iTaukei sa gadrevi me laveti na neimami bula ki na dua na ivakatagedegede ni bula na Kalou ni vinakata. Qo na vanua ko ni a solia vei ira na neimami qase. Ia keimami sa raica na Kalou ni ra lako mai na vulagi, era sa mai rawa ka vakalevu sara ina neimami vanua. Era sa mai vutuniyau ka ra milionea. Ia keimami sa dabe tiko ga na kawa iTaukei me keimami sarasara tiko na veika era sa vakayacora na vulagi ki na vanua oqo. Ni yalololoma ni vukei keimami na Kalou, kena valuti laivi na bula dravudravua, baleta e sega ni tiki ni bula ni dua na tamata e qaravi kemuni me tamata vakaloloma. Na dina ena laki dina, ia ni vukei keimami kina baleta o kemuni na vu ni ka dina. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu. Vakalesui tiko na ka e nomuni, na vakavinavinaka, na rokovi kei na dokai. Nomuni duadua na neimami Kalou vinaka. Cuva sobu ena masu, kerea na veika oqo, yaca i Jisu Karisito na Luvemuni. Yaco me neimami vu ni bula dina duadua ga. Emeni, emeni. Vinaka vakalevu sara. Vakalougatataki kemuni kece sara na Kalou ni vakarogo toka mai ena yakavi ni siga nikua. Emeni.